Cosa pensa della politica del giorno d'oggi? I è tuti quatro farabuti, chissà che i mora tuti quanti i politici. Perché? Parché i ga stipendi alti, no ghe xe gnanca più lavoro, i unici stipendi alti. E cosa ha fatto la Fornero a sua moglie? A Fornero? Da 60 ani ga portà a 67 de pensionamento. A ela, 7 ani. E nel frattempo? E nel frattempo, Dio can, chissà che a mora a Fornero. E se non muore? Arriva una macchina. E se no a more, a copo mi, Dio boia! Si sposti perché non voglio che una persona come lei muoia, perché deve prima prendere la pensione, giusto? No, se go da morir mi che so pensionato, Dio porco. Chissà che mora chealtri che no xe pensionati. Cussì manco. E i regali, guarda, e i regali, quand'è che li porta? I regali? Quando che i me regala anca a mi, dopo ti porto là, Dio, porco Dio. E la borraccia? Cosa c'è? Qua la boracia? Sulla bici. Ah, là? A saria pa el cognac, col whisky. Per cosa? Whisky, va in Pienara, al bar in Pienara. O se no spua, spua, Dio can! Cosa spuito, porco Dio? Ma Dio can, cosa spua, spua sempre, el te pare un calciatore, Dio can. Ocio, o tira fora e spua, spua. Ocio, va avanti, Dio can. Amigo, a boca arsa, Dio can, e spua. Un saluto a Bassano, saluti tutti a Bassano. Chissà che i mora tuti quanti i bassanesi. Cosa? Chissà che i mora tuti quanti i bassanesi, anca tuti i politici. No, no, un bel saluto per Bassano. Ah, i bassanesi? Sì. Ah, bravi, bravi, sopratuto i bassanesi. Ma un saluto, ci saluti tutti quelli a Bassano. Un bel saluto ai bassanesi, anca e sopratuto ai bassanesi. E la miglior compagnia di Bassano saluti. Saluti la miglior compagnia di Bassano. La miglior compagnia di Bassano? Eh? I Lupi. I Lupi, i Lupi! Il top, il top!